گوشتی بلے راست گوئے، من گو بلے پیچ۔ دروت ءُ درہبات شرپندیں چاروک گوشداروکاں، من اسحاق خاموش۔ ہر ہند ءُ جاگہ نشتت، وش ءُ دراہ سلامت باتت، امروز بہاراں باتت، گم ءُ گڑتی مگنداتت۔ شرپنداں، گوستگیں روچ ءَ بلوچی زبان ءِ نامداریں گشندہ واجہ برکت بل والا بیران بوت۔ برکت بل والا ءِ بیرانی ءَ سوشل میڈیا ءِ سرا، فیس بک ءِ سرا، ٹویٹر ءِ سرا، انسٹاگرام ءَ، ٹک ٹاک ءَ، دگہ بازیں جاگہ برکت بل والا ءِ یات ءَ مردم وتی نبشتانکاں نبشتہ کنگ ءَ آں۔ ہر کسی گوما یک یاتے ہمگرنچیں، آ یات ءَ نبشتہ کنگ ءَ انت۔ منی دیما بلوچی زبان ءِ یک تامرکارے، بلوچی فلمانی یک تامرکارے علی بخش داد کہ آ بلوچی تامر جوڑ کن۔ آ وتی یاتاں گوں برکت بل والا ءَ چوں ہمگرنچ کنت۔ بیایت ما آئی ءِ یاتانی نیمگ ءَ رویں کہ علی بخش داد چے نبشتہ کنت۔ علی بخش داد ءِ ہما کہ یاتگیری نبشتانکے آئی ءِ سرحال انت، ہا استاد۔ اے آئی ءِ یات ءَ گوں ہمگرنچیں لہتے یات انت کہ آئی ءِ میتگ ءِ، آئی ءِ دمگ ءِ یک ورناہیں تامرکارے چون کسیں آہاناں درشان کنت۔ مئے کسانی یلہچری، استاد برکت بل والا ءِ میپل، میتگ ءِ دمک، دگ، درست یات پیداک آں۔ کسہ باز انت، بس کمو گپ جناں۔ وہدے کہ آروسی ءِ چنلانچ بیتگ، گڑا میتگ ءَ گیشتر ہمے حال بیتگ کہ باریں پروگرام ءَ برکت انت۔ بزاں مردم وداریگ بوتگ انت کہ دمگ ءَ کہ ہرچ وڑیں پروگرامے، محفلے بیت، آئی ءِ تہا برکت بل والا گون بہ بیت۔ منا یات انت، ما کسان اتیں، وہدے کہ ما اشکت کہ بل ءِ میتگ ءَ مرچی برکت بل والا ءِ محفل انت۔ استاد ءِ محفل پہ ما زر ءِ درگیجے یک بلاہیں توجیلے بیتگ، پرچے کہ برکت بل والا ءِ سرا وہدے مردماں ڈیلا ریتکگ، بزاں لیٹ ریتکگ، گڑا میتگ ءِ گونڈواں ہرش کتگ ءُ وتی بہر گپتگ گوں۔ آدگہ گشندہانی وڑا استاد ءَ ہم وش نہ بیتگ، بلے وہدے کہ استاد ءِ ڈیلا جمع کنوک ءَ گونڈوانی سرا شور کتگ، گڑا استاد ءَ گوشتگ، گونڈواں بل، آ وتی بہر ءَ چن انت، تو وتی بہر ءَ بچن۔ اے میپلانی یک ندارگے کہ گیشتر وہدا میپلاں انچوش بیت۔ میپل ءِ وہدا استاد ءِ کرا مدام یک ترماسے بوتگ، سوتے گوشتگے، چائے کوپے وارتگے۔ استاد ءَ مدام گوشتگ، آدگرانی کمزوری ترنداپ انت ءُ منی کمزوری سیاہ چاہ انت۔ ہمے گپ ءَ برو استاد ءِ ٹہک ءُ کندگ۔ چونئی ءَ برکت یک وشروح، پر بچکندگ ءُ مسکرا کنوکیں انسانے ات۔ مئے میتگ ءَ استاد محمود ءُ وہاب ءِ آروس ات۔ برکت بل والا ءِ محفل ات۔ ما کسان اتیں۔ منا یات انت استاد گوں دراجیں ویرا دیوان ءَ یلہ ات۔ کماش، جوان دیوان ءَ وشنود اتنت۔ استاد ءَ زہیریگے دپ ءَ ات، کماش سرا چنڈینگ ءَ اتنت، بلے کسان ءُ جوان پارٹی ءَ زہیریگ وش بیگ ءَ نہ ات۔ گڑا ابدو بادشاہ نشہ ات۔ ہمدا کاپر ءِ دارے ءَ تکئی داتگ ات، بچکاں گنوک کت بادشاہ۔ بادشاہ دیوان ءَ استاد ءِ رند ءَ کپت۔ سالونک ءَ نازین، سالونک ءَ نازین۔ گڑا استاد ءَ زہیریگ ءِ ساز ءِ تہا سالونک ءِ نازینگ ءَ بندات بیت۔ مردم گیشتر دیوان ءَ گوں وشنود بیتنت۔ ٹہک ءُ کندگ ءُ مسکرا ات۔ ہمدا دیوان ءَ نشتگیں ناکو پیر محمد ءَ گوشت، بے جنڈ ئے برکت، تئی دیوان منا پمیشکا دوست بیت، تو ہرچ ساز ءَ شت کن ئے۔ استاد ءِ محفلاں شوکتریں چیز ہمے بیتگ۔ مزن، کسان، کماش درستاں وشنودی ءَ گوں دیوان ءَ بہر زرتگ۔ ءُ دگہ یک گپے من شمارا بگوشاں کہ استاد ءِ اولی زال ءِ نام پنک انت۔ کورگان ءُ شپ ءِ انی ءَ سالونکانی نازینوک انت۔ منا یات انت، من کسان اتاں، یک شپے استاد ءِ محفل ہلاس بیتگ ات، من وتی لوگ ءِ نیمگ ءَ پیداک اتاں۔ استاد ءِ ہمے سوت منا دپ ءَ انت کہ ہر محفل ءَ جنت ئے۔ باز شوکیں سوتے، شمارا ہم یات بی، پن ءُ سرکی مجن بے وپا، پن ءُ سرکی مجن بے وپا، بازارا مرو بے وپا۔ اے سوت انچو منی دلا نشتگ ات و ہر وہدا زبان ات۔ بانگواہ ء وہد انت، بلک چلا نگن پچگا انت و من شتاں بلک ء کرا وش وشا نشتاں و بلک جست کت۔ نو بچار مئے کسانی ء زمانگ انت و برکت ء اے سوت مئے مجگا نندوک انت۔ من بلک ء جست کت، شریں بلک، برکت وتی زال ء بازار ء روگ ء پرچی ء نیلی؟ و اے گپ ء مدام محفل ء تہا پرچی گوشیت؟ آ روچی بلک ء منی سرا سک کندت۔ من رندا سرپد بیتگاں کہ یک سوتے، برکت وتی زالا گوشگا نہ انت۔ آ وہدا پنک و پن ء میانا من تپاوت نزانتگ ات۔ ما استاد ہر وہدا دچار کپتیں، منا ہمے گپ یات اتک۔ وتی دلا سک کندت و اجالت ہم بوتاں۔ پشل بوتاں کہ من چے جیڑتا، استاد ء سوت، برکت ء سوت دگرے و چے گوشگ لوٹی و من چے جیڑتا۔ یک رندے منا یات انت کہ من کہیرنا چہ پیادگ دیم پہ بلا روگا اتاں، تو کمبیلا چہ پیداک اتے۔ منا دیست و اوشتاتے۔ منا موترا سوار کت و ہمدا گپ گپا زہیریگانی سرا گپ جنگ تو بندات کت و زہیریگانی تہرانی سرا گپا اتے کہ منی منزل سر بیت و تو منا ہیر کت۔ بس ہمے گوشت، منی استاد سبزل انت۔ سبزلا ہمینچک زانتگ من دربرتگ۔ گڑا دگہ وہدے منی و تئی دیوانے بیت۔ بلے گوادرا روئے، بے ہیال مبی، پہ من دو پنچ سدی راہ دئے گوں۔ تو دات ٹہکے و موترا گیر مان کت و شتے۔ آ روچی من پرے گپا سک ہبکہ اتاں کہ تو چون زانت کہ انی منا دو پنچ سدی گون نیست۔ گڈسرا بس ہمے گوشاں، اے منی واہشت ات، منی واہگ ات کہ من تئی سرا یک دستاویزی تامرے جوڑ بکناں۔ من ترا ہمے گپ یک و دو براں گوشت، بلے تو منا جواب نہ دات۔ مدام ہمے گوشت، من پہ یک باں ترا حال دیاں۔ رندا منا استاد داد اللہ ء حال دات کہ تو ہمے سرپد بیگا ئے کہ ما تئی اے تامر ء سرا بزنس کنگ لوٹگا ایں، پمشکا تو دلا پر کت نہ کنے۔ استاد ء منا اے ہم گوشت کہ برکت سادہیں مردمے، زاناں یکے ہمے گوشتگ، نوں ہمے گپ آئی ء ذہنا نشتگ کہ اے ورنا کہ یک تامرے جوڑ کناں، فلمے جوڑ کناں، اے تئی پشتا زر گراں۔ استاد، من ہمیشیں تئی دستاویزی تامر ء پیپر ورک کتگاں کہ ترا لازم وڑے نہ وڑے ء مناریناں۔ بلے نزاناں تو زوت شتے یا من دیر کت۔ بس ہمینچک زاناں منی واہشت سرجم نہ بوت۔ چوناہا ما جہدا اتیں کہ تئی شوکیں ریکارڈے بیت۔ آئی ء من کناں شر یا دگرے کنت ئے شر، بلے تئی ہرچ گپ و ہبر کہ تو زہیریگانی سرا جتگ انت یا دگہ مزاک و مسکرائی، تئی لوگ ء زندگی درست ایر بہ بنت، وی ریکارڈ ء بیا انت، اشان ء مہلوک بزانت، سرپد بہ بیت۔ پمیشکا انی پرے زیتاں جان البلوشی گوادر ء اتکگ ات، من دچار کپتاں۔ گوشتی، منا بلا روگی انت، کارے کنگی انت، تو ہمودے مردمے، تو گوشت کنے کہ من چی سرا کار بکناں؟ من اول اول سرا تئی نام گپت کہ اگاں کارے کنگ لوٹے، گڑا استاد برکت ء سرا ڈاکومنٹری جوڑ بکن۔ بلے اے گپ ہم گوشت کہ مارا استاد ء نہ مریتگ، تو جہدے بکن، مئے واہشت انت کہ آئی ء سرا کارے بہ بیت۔ بلے جان ء گوما ہم وہد ء کمی ء سوب ء اے کار نہ بیت۔ بزاں اے مئے واہش ہمدا نیم بندگ بوت۔ استاد، تو بل نگور ء اولی مردم ئے، اولی ازمکار ئے کہ انچش تئی نام گرگ بیت، ہر کس زانت کہ تو بل نگور ء نشتگ ئے۔ بل نگور گوں تئی نام ء ہمگرنچ انت۔ ہو، برکت بل والا، تو ہم شت ئے۔ ہسٹری میکر بلوچی۔